Ole dadigu, takalada ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne liina murida morob Yesu Kristu, meda kata madengi betulu pegata, awal na nyaw matua kata waige sebaya da. Meda kata sembayang. O Ala Ama ma ane na sorga dana. Mori ma morob Yesu Kristu. Pamalangi lango taka o Ama. Payanga nyage bobo nowara ma dia na we ne mina ane. O Ala Ama ma ane na sorga dana. Ne mampakako ne kaloga toleka pia kalua maga. Na mataluki ba mwainge pande atapia ma. Na menenge ne lii manowara mu lii bia. Anyawe parai kadekera ma. Ne mina ane Ama gai ka matada mono kamarenge na we lii manowara na lugu limagu. Yako ma pande manakata maneilo. Gai ka mpuisia ma mono mampandege mampakako tilu toleka ma. Lima ge sebaya ma Ama. Kuo pi madingara kua na sala mo kala ma. Oro ngarana Ana mane mo morob Yesu Kristu, tagu lisu tagu kau kama. Amin. Ole dadigu, liina murida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowa na we lunggu ina we: Mandungo mono bani ate. Tadeke waige wali na kitab Yeheskiel, kawuku a ka-2 na, mata a ka-8 na, dukini na kawuku a ka-3 na, mata a 11 na. Taka na pakananda ne lodo, Yeheskiel kawuku a ka-3 na, na mata a ka-8 na. Lunggu na we liina murida. Matarange, kupamandungo ate mu, kanggobange ne kato ate da, mono kupawesingo we papangeda mu, kanggobange ne kato katowa da. Ole dadigu pamanowara na murida morob Yesu Kristu. Torna mboto, gai nanggu ka wainge maunga na we, pana louka pandua we, ndana manyama laki we. Taka inda oro kina we, banda na mapande we ka wainge maunga na we kana ndua ba ina kowe ne mbarda ata kato katowa. Ndana manyama laki we. Mala ida ata kato katowa, banda na mbeikinge wungange ne pata toleka. Oro ba ina we, pata eta we toleka mono pata papangeda na maunga po we. Niawe ka douponge ate a mandungo. Ole dadigu, na poda babange na pa ama Yeheskiel, ba peina bana arondi ata wano douna. Ndana manyama laki we ba torna mboto panggolo pai na ole dou. Louka caki na dudadinda anguanda mono na ata awaina tidi donganda. Ba ata kato katowa wa. Ba ata ndarenge wa. Da doukinge ne pata adengi dera. Kapara taka wekina ba ta aloka. Ne ba wainge pandenga. Apandege ne atindina taka ndarawi kinge. Ne nyawe pata awaina mbarda ata Israela. Ba lenga na pane endi ne tana pandou ba ata papawendewi. Mono yala na tukawa na pa ama Yeheskiel, kana batange liina ne mbarada. Miori na tekida we Yeheskiel, gai nanggu kana mandungo we atena mono kana pakatonge papangedana. Gai nanggu na Yeheskiel kana pawesi we pandendena bana teki we ne atindina. Ne toratouna kana louka pawesi cawe inda pia ida ata kato katowa. Yeheskiel kandana kindewa kana. Kandana kendu kana. Kana panggaiko na ata apawesi patauna. Kana keketa dowe tana wanona. Ne tilu toleka amatu-matuna, adadi pakawowka katowa denga. Tapataboka denga ni na ata nda manyamala adimba, mono nda na manyamala kiwe, pana rawinge ne pamaunga dengana, lapata nda na kandekera waikinge ne atindina. Mala ne nyawe na ata paboti mboto, pana pawesi pongupo. Ka nda na nggelangkanga kana, ka nda na mandauta kana, bapa aroko dawe ne nda tindina, nda manoto. Ne pana dadi we ne ainana, nyawe panunga we ne pandendenda, mono na Miori na beinge kata louka ca bata pawesi. Na ata paboti mboto, apawesi, na mapande we, pana mbani ate, pandai pamandautana. Mono pana mandungo we ate papangedana, gai nanggu kana dadi pongue mawungana we andua, lendege mono kakandekerange ne atindina amanoto mono manowara. Amin. Meda kata sembayang. Pamalangi lango takaw o Ala Ama ma. Mala matada mono maeta bakowe ne di manowara mo apanunga maga. Gai nanggu ne mampakako ne toleka ma, kana mandungo we ate papangeda ma. Mono kainganyange pampani ate ama, banda mamandauta ama, pamatiki ne andua atindina. Mono pana pawesi ne na padede ma. Laka neku pama, tilu toleka, tilu ole ata ma, arai wingge ne nda andua, nda atindina. Taka kainganyako gene yame, pama pawesi ama, pana pawesi padede ma. Pama ika dekerege ne na lii manowara mo, mono pawesi awali bara mo. Ama ma ane na sorga dana, ne lii bia mu, patada mono peta pamang. Ina kotane koma ate dana ma ia buata ibuata. Kamare ka dekerege pampakako ne tilu toleka ma. Ua opi madingara kua na sala boka lama Ama. Oro ngarana Ana mani mu morob Yesu Kristu. Tagu lisu, tagu touka ma, pama papene ge sebaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina liina murida parengenda ne lodo. Da bulakangge like we, subscribe we, mono paparatunge barna olanda. Ne bata paratunge, ole kai bana bata talarange liina murida. Maringina.